Yawng ni hpe a lu ai laban shani rai ga, ngu na shawng nnan shakram mayu hku re. Kai jaw kahtet ai i e timung, hkam sharang ai na naw dung ga ngaw. Lai wa sai December ram kaw e gaw, i e, nye Chyum laika hti mawa re shaloi e, mungga kalang ang ai, dai mungga ang ai shaloi gaw, mara raw dat hkat na matu i e, lata tawn da ai, mara raw dat hkat na Christmas ngu na ga baw jaw da re. Ya kalang bai i e, Chyum laika hti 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 re na, Chyum laika mung dingyang hti mawa hku rai nga, dingyang hti mawa rai gaw, kalang bai mungga bai ang ai, sema nang mungga htawn ya rit, nga shaloi gaw, 2 Samuela kaw du taw ai ten re i, nang gaw, hpa lam tsun na i, ngu yang gaw, dai kaw hti ang ai gaw, mara raw ai hte bai seng ai re, ngu dai majaw, kalang bai, dai ni mung i, mara raw hkrum ai ni a lu ai, ngu ai ga baw hpe bai lata tawn da hku re. Mara raw ai, ngu na ndai ga baw hpe hpa majaw bai lata da ai i, nga loi gaw, ndai gaw e, Dawi hpaji jaw tawn da ai, Dawi a na hpaji ga hpe e mu lu ai hku re, shakawn kungdawn 32 hpe e lakap na tsun dan mayu hku re. Ndai gaw e, shakawn kungdawn 32 hpe yu mawa re shaloi gaw, hpa baw mu a ta, nga loi gaw, Dawi shi a na sakhkrung hkawm sa lam kaw e, shi sharin la lu ai, shi a prat hte lakap na shi sharin la lu ai lam hpe e, hpaji ga hku na ka tawn da ai. Dai majaw, anhte lang ai Chyum laika kaw gaw, Dawi a hpaji ga nga na tsun tawn da hpe mu lu hku re. Rai timung, ndai hpe e, Hebre ga hku na bai dingyang yu mawa loi gaw, ndai gaw hpa baw re ta, nga loi gaw, Maschil ngu ai shakawn kungdawn re lam hpe mu lu ai. Yin jang, ndai Maschil ngu ai, ndai gaw hpa baw lachyum bai re ta, nga shaloi gaw, ndai gaw da, nawku htung hte seng ai mahkawn ga lang ai baw shakawn kungdawn re da, shing n rai yang gaw da, ndai bawnu kaw e, by heart i alut galoi mung mi di chyip rai na, gara ten tsun dat dat, ndai hpe e, lu hkra rai na, hti ai shakawn kungdawn langai mi re da. Bai langai mi gaw ndai hpe e, mahkawn ndai tingse dawraw ni hte rai na, dum rai na, ndai hpe mahkawn ga hku na hkawn ai lam re, nga na tsun tawn da ai i, dai hta grau nna gaw, ndai hpe gara ten jai lang ai ta, nga loi gaw, Day of Atonement ngu ai i e, ndai mara raw ai, htingrai htingrat ai, dai shani e alak mi rai na, Israela ni ndai Chyum ga hpe e hti ai ngu lam hpe e mu lu ai hku re. Shaloi gaw, ndai Chyum laika hpe hpa majaw Dawi gaw, alak mi rai na, ndai mara raw hkrum ai ni a lu ai, nga hkra rai na, ka tawn da ta, ngu na bai yu ai shaloi gaw, ndai kasa Pawlu mung ndai lam hpe e lakap na, shi a na kasa Pawlu a na ndai ga shaka ningnan la ai ni gaw, Paul a na ndai theology nga tsun jang gaw, justification by faith i, makam masham hte a hkye hkrang la lam lu ai, anhte tara kade hkungga na, tara kade shakut timung ndai hte anhte gaw hkye hkrang la ai lam, dinghpring ai lam de n du lu ai. Dinghpring ai lam de du wa lu na matu gaw, makam masham hte sha re nga na lang mawa kaw e, kasa Pawlu mung ndai shakawn kungdawn 32, kaji 1 hte 2 hpe lakap la na e, shi a na ndai Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 7 hte 8 kaw e, ndai lam hpe lakap na bai tsun tawn da lam hpe mu lu ai. Tara shapyit ai hta na raw dat ai hte yubak hpe makoi kau ya ai hkrum ai ni gaw a nga ma ai. Madu e, yubak n shagun ai wa gaw a nga ai, nga ai. Madu anhte hpe yubak n shagun kau ai dan re ni gaw a nga ma ai, nga na kasa Pawlu mung ndai lam hpe lakap na lang tawn da lam hpe mu lu hku re. Dai jang gaw, ndai shakawn kungdawn hpe e yu na Dawi dai ni, Dawi a sakhkrung hkawm sa lam hte anhte sharin la mai ai lam mali hpe ndai kaw e mu mada lu hku re, ndai hpe karan kachyam yu ai, i, nambat langai karan kachyam yu gaw hpa baw re ta, nga loi gaw, anhte re hte maren anhte hpe hkap la ya ai ndai chyeju hpe e ndai shakawn kungdawn kaw mu lu ai hku re. Ndai kaw e, a lu ai lam ngu na ga baw gaw e, mara raw hkrum ai ni a lu ai ngu tsun loi, a lu ai lam ngu Chyum laika kaw yu loi gaw, Madu Yesu a na ndai bum ntsa na mungga hpe hta anhte gaw dum ai hku nga, matsan mayan hkrum ai ni gaw a lu ai, wenyi hta gawng kya ai ni gaw a lu ai nga, ndai a lu ai tara ni, dai hte maren ndai ga shaka dingsa kaw mung a lu ai tara i a nga ma ai, nga na ndai a lu ai tara ni hpe e ka tawn da lam hpe e law law lang mu lu ai hku re. Dai kaw e, nambat langai mu lu gaw, shakawn kungdawn 1 mi kaw re ai, i, shakawn kungdawn 1 kaji 1 hte 2 kaw e, Tara n lang ai ni a bawng ai hku hta n hkawm, yubak kap ai ni a lam e n tsap, jahpoi ai ni a hpawng hta n dung lawm ai sha, Yehowa tara hta awng nga ai wa gaw a nga ai, nga ndai, a lu ai daram, a nga ai lam hpe nambat langai lang. Dai gaw, n tara ai hku n galaw ai, dinghpring ai hta hkan na Yehowa tara hpe hkan nang ai ni gaw, a lu ai lam hpe e nambat langai lang tsun ai hku re. Nambat lahkawng lang ngu na a ai ngu ai, a lu ai ngu ai lam ndai hpe gaw, gra kaw bai mu lu ta, nga loi gaw, ya na shakawn kungdawn 32, kaji 1 hte 2 kaw re ai. Dai gaw hpa baw re ta, nga loi gaw, yubak galaw kau hkrup ai. Yubak galaw kau hkrup jang gaw, Karai Kasang hte anhte gaw daw hka mat sai, tsan gang mat sai. Rai timung, dan rai na Karai Kasang hte daw hka mat ai lapran e rai timung, anhte hpe e mara raw kau dat ya ai. Anhte a mara hpe n matsing kau ya, n sawn ya ai. Dai gaw, anhte mara hpe makoi magap kau ya ai. Dan re hkrum ai ni gaw a lu ai, ngu na ndai gaw e, nambat langai lang na a lu ai hte nhtang shai ai hku na i, a lu ai lam hpe e, Dawi hkawhkam gaw ndai kaw ka tawn da lam hpe mu lu ai, i, shapyit ai hta na, raw dat kau ya ai hte, yubak hpe makoi kau ya hkrum ai ni gaw, a nga ai, nga i. Tinang shapyit galaw kau ai, rai timung, anhte mara hpe e makoi kau ya hkrum ai hpe anhte hkam la ai shaloi gaw, anhte a lu ai, ngu ai lam hpe Dawi tsun tawn da lam mu lu re. Ya, Lahkawng Samuela kaw ngai hti mawa lam kaw na sharin la lam hpe ndai chyum ga hte lakap na tsun dan mayu gaw, hpa baw ta, nga loi gaw, ndai chronology hku nga le, i e, Dawi a na sak aprat ding yang hku yu ga nga yang gaw, dai ten gaw Dawi gaw asak 50 ning ram re, aten ahkying ladaw du ai ngu lam hpe Chyum Laika kaw mu lu ai. Dai ten shi gaw hpa baw galaw kau ta, nga loi gaw, Karai Kasang a ngaw ngwi myit hte mara raw kau ai hpe shi hkam la lu ai shaloi, ndai shakawn kungdawn hpe n ka ai nan n nga lu ai, Karai Kasang hpe mahkawn n shakawn ai nan n nga lu ai lam, shi a na aprat hta hkrum lai wa sai re, i e. Hpa majaw i nga shaloi gaw, ndai Dawi a na sak hkrung lam hpe yu loi gaw, shi gaw Mawshe na tara ni mung shi hkrak chye ai. Rai timung, chye nga ning len shi hpa baw galaw kau hkrup a ta, nga loi gaw, tara tawt lai ai bungli hpe shi galaw ai. Yubak hpe galaw ai, tara n lang ai hku shi galaw ai, hkalem hkalau ai bungli hpe shi galaw kau ai, i e. Dai gaw hpa baw re ta, nga loi gaw, Betsheba hte shut ai, i e. Shi lani mi shi hkawhkam wang kaw lam hkawm taw, dai num ngai hka shin ai hpe mu ai. Rai dai num hpe e shi a na marin marit ai myit hte shi yu na grai ra ai. Dai majaw num dai gaw kadai re ta, nga na sa sagawn hkun ai shaloi gaw, Uria na madu jan, Betsheba re ngu hpe shi chye ai. Chye timung, grai ra ai majaw, shi hpe shaga na hkawhkam wang de shaga la na woi yup kau ai. Dai yubak mara hpe shi galaw kau ngut ai hpang e, Betsheba gaw tsun ai, shi a hkum hta na-um na sin rai wa sai, nga loi ga, loi gaw n jaw sai. Dai jang, gai, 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 Uria hpe lawan shaga nga na, majan pa kaw nga taw nga, Uria hpe shaga ai. Shaga na, majan na lam hpe san na, gara hku re ta, nga loi Uria gaw majan na lam hpe tsun dan ai, i e, dai tsun dan ai ten e, nang grai ba na sai, ra, naw hkring lau, lu u, sha u, nga na, woi nga na, gai na nta de wa sanu, nga na, wa hkun ai, madu jan de wa kanawn na, wa yup na, wa nga na, kan kaw na ma gaw Uria na ma rai na hku Dawi maw mawn ai. Rai timung, Uria wa gaw hkawhkam wang kata kaw e hpyen ma ni hte arau rai na yup na nga taw hpe e Dawi mu ai, i e, shi madu jan kaw n wa ai da, nga loi gaw, rai sai, lana mi naw tawn da ga, dai shana bai shi hpe tsabyi ni jaw lu hkra na, nang hkra rai na, bai jaw nga tawn da ai. Rai timung, dai shana mung hkawhkam wang kata hta yup ai, dai jang hkawhkam wa gaw, hpa majaw nang na nta de n wa ta, nga loi gaw, Karai Kasang a sakse sumpu ngu ai dai hpe e, majan gasat ai de hpai sa ai. Na, dai gaw e, hpyen ma ni, hpyen jau bu ni gaw, mungdan a matu nga na, Hpilisti ni hte grai nga ai majan gasat taw ten, ngai gaw kaning rai na ni madu jan hte pyaw na nta kaw nga yang, mai na re ni, da, dai majaw ngai n wa ai, ngai gaw nga ai, nga tsun loi gaw, ga, dan jang gaw rai sai, da, dan jang gaw nang ngai hpawt ni majan pa de bai dat na yaw, nga na, hpyen jau bu Yoab a lata de laika langai ka dat ya, Uria hpe e, gara de sa hkun ta loi gaw, majan sa gasat ai gaw, grai sawng ai shara kaw e, si na shara kaw e, shi hpe dai kaw dat dat u, dana hpyen ni shi hpe sat nga si ai du hkra, dai de shi hpe shalawm na matu laika ka dat ya. Dana Uria hpe e, Dawi a lata hte nan gaw n sat ai, rai timung, masha sat ai bungli hpe e, maw mawn ai hte Dawi galaw kau hkrup sai re. Dai hpang e kaja wa nan majan pa kaw e Uria si mat sai, dai lam hpe e Yoab gaw bai wa shana shaloi e, "Taw, nanhte hpa majaw dai mare bunghku de daram ni na sa a ta, daram sang gaw si wa na re n chye ma ni?" nga na nhtang tsun ai. Dai gaw e, hkawhkam wa e, Uria mung n nga mat sai, nga loi hkawhkam wa myit pyaw mat ai, "Aw, ya, Uria wa hte gaw si mat jang gaw rai sai," nga na she, yawn ai nhtoi shalai kau ngut ai hpang e, Betsheba hpe e, shaga la na, hkawhkam wang de shaga la na, madu jan shatai na matu hta la ai. Mara n nga zawn na shi grai pyaw hte na hta la ai lam hpe na kaw mu lu ai. Ye, hpa majaw i nga loi gaw, Uria wa si mat ai majaw, gaida da taw ai, matsan mayan re taw ai, gaida jan hpe e, ngai hku na lakawn ya ai, ngu ai mying hte masha ni na man hku yu ga nga gaw, grai htap htuk ai bungli hpe hkawhkam wa gaw galaw nga ai, kadai mara n shagun ai, kadai mung mara n kap ai hku mu ai. Rai timung, ndai lam hpe kadai chye a ta? Karai Kasang gaw yu taw nga ai, mu taw nga ai, chye taw nga ai. Chye taw majaw hpa baw galaw ta nga shaloi gaw, Dawi hpe e bai nhtang wa na matu, shi shut nga ai, nang galaw lam gaw n teng n man ai, tara n lang ai, yubak re ai, ndai magam bungli hpe nang galaw nga ai, ngu lam hpe chye na matu, Dawi hpe e lakawn ai, bai wa na matu, shi hpang de bai yin la na matu, lakawn ai lam hpe e mu lu ai. Dai lakawn ai gaw ari jaw ai n re i, lala anhte gaw, "Yubak mara ngai hpa baw shut na, ngai hpa baw galaw kau na, ya, yubak hpa baw hkrum wa sai i," nga na jam jau hkrum wa ten ta, anhte gaw sawn chye, sun chye ga ai. Teng teng gaw, ndai gaw e, yubak galaw majaw, nang hpe tara jeyang na, dawdan na galaw lam gaw n rai shi ai. Ye, tsawra ai kawa langai mi kasha hpe lam dam wa ai majaw, bai lakawn la ai lam hpe ndai gaw mu lu ai. Ye, Dawi hpe e Karai Kasang hpang de bai sa wa na matu, Karai Kasang lakawn ai, dai lakawn ai woi wa shaloi, Dawi hpa baw byin a ta nga loi gaw, ndai daw lahkawng ngu na lam hta gaw, ndai kaji 3 hte 4 lapran gaw mu lu lam gaw, Dawi myit hkyi lit li ai. Shi a na nrut nra ni tsam mat ai zawn nga i, asak 50 ngu gaw, gai naw n-gun ja ai wa nga langai zawn zawn, gai naw kung kyang ai aten re ai. Rai timung, shi a na nrut nra ni tsam mat ai nga shi hkam sha ai. Da, dai hpang e Karai Kasang a lata gaw shani shana, shani hta n re, shana mung, li dik ai zawn nga shi ntsa mara da ai, dai lit li ai hpe shi hkam sha ai. Ning re, n ji n mu re hpe e, shi hkam sha na, shi katut sha ai lam hpe e, ndai kaw ka tawn da ai. Ning re na, katut sha loi pyaw ai i nga gaw, n pyaw ai, shi n tara ai, masha ni gaw shi hpe kadai mara n shagun ai, hkawhkam wa re majaw mara n shagun ai, masha ni hku yu ga nga jang, shi gaw dingman ai, hkrak ai hku bungli galaw taw ai, shi lata hte masha n sat ai. Rai tim, ndai lam hpe Karai Kasang gaw mu ai. Nang masha num shaw ai, masha sat ai, n tara bungli hpe nang galaw nga ndai, nang shut ai lam hpe nang yin la ra ai. Rai tim, Dawi gaw n yin la ai. Dai hku nga re shaloi, shi myit hta n pyaw n ngawn ai lam ni hpe hkam sha lam hpe mu lu ai. Rai timung, hpang jahtum shi dum wa na e, Karai Kasang hpang de bai yin la wa ai, shadum ai wa, myihtoi Natan wa sa shadum ai. Dai gaw, laning mi na ma na kasha shangai na nga taw sai aten. Dai ten e she myihtoi Natan wa gaw sa shadum ai, maumwi hte sa hkai dan ai i, mare langai mi gaw da, gai sahte ai nta langai hte matsan ai nta langai nga nga i, matsan ai nta gaw sagu langai sha lu ai. Dai hpe tinang na nta masha zawn gai tsawra, yup yang mung arau yup, sha yang mung dai sagu hte arau sha rai na, gai tsawra let nga ai. Da, rai tim sahte nta gaw gai lu su na gai nga ai. Rai timung, dai sahte nta gaw manam du re shaloi, da, shi a na sagu bainam hpe sat na lahpawt ai majaw, dai matsan nta gaw lu ai langai sha re, bainam sagu kasha hpe sat la na sat jaw kau ai, nga loi Dawi dai hpe na na gai pawt ai i, hka ni mungdan kaw dai ram re, n shawp n kap re naw nga ai, dai wa hpe gaw sat ging ai re, nga na tsun ai shaloi e, myihtoi Natan tsun gaw kadai n re ai, da, hkawhkam nang nan re ai, da, hpa majaw nga yang nang gaw e madu jan mung gai law lu ai, da, kashu kasha ni gai law lu ai, rai timung, langai sha lu ai Uriya madu jan hpe nang sa shut kau ai. Dai shut ai hte nang myit n dik ai, da, Uriya hpe si hkra ai na majan pa kaw sa sat ai, masha sat ai bungli mung nang galaw nu ai, nga na tsun ai shaloi e, dai shaloi Dawi gaw kaya pawt pawt na mai pawt ai, i, rai timung, dai gaw e shadum jahprang ai hpe e Dawi gaw yin la ai. Ngai shut ni ngai law, nga na yin la na hpyi nem ai tawngban ai, dai tawngban ai lam gaw gade ram du hkra tawngban a ta, nga, ngai wa baw ja du ja hte na, n dum shami rai na ngai nga shut kau wa saga, ngai hpe shadum ai nga ai ya dum hprang sai majaw, Karai Kasang a man e shi gaw azin ayang yawng hkra hte hpe e, yubak hpe e, bai tsun dan ai, da, nye a yubak hpe ngai madun dan ai, nye a mara hpe e, n makoi da ai, da, ngai shut ai lam hpyi nem ai, nga na kaji 5 de 7 kaw e, ndai lam hpe Dawi galaw lai wa re, ye, shi shut ai lam hpe hpyi nem ai, tawngban ai, tsun dan ai, teng teng gaw Karai Kasang man e anhte n tsun dan ra ai. Anhte pyi n tsun shi kaw na, anhte hpa baw myit ai, hpa baw galaw taw ngu hpe Karai Kasang gaw chye chyalu re. Rai timung, anhte n-gup n-gau hte e na, hpyi nem na, yin la na, tsun dan ai hpe e, Karai Kasang gaw ra ai re. Dai majaw, Dawi gaw hpyi nem re shaloi, shi a hpyi nem ai ga hpe e, Karai Kasang gaw madat ya ai. Madat ya majaw, shi shut hpyit tawt lai kau ai yubak mara hpe raw kau ya, nang hpe sat na ngu ya, n sat sai, nang hpyi nem ai tawngban ai majaw, nang e n sat sai, da. Rai timung, nang shut ai ngu chye na matu, nang hte Betsheba hte lu ai, shawng nnan na, n-gyi ma, tsun ai na, lu ai ma dai gaw, si na re, nga tsun ai. Dai tsun ngut ai hpang e, myihtoi Natan wa mat ai. Dai hte nan ma dai gaw machyi sawng wa sai. Dai shaloi e, Dawi gaw ma dai mai na matu, lusha gam hkra rai na, dap galwi hkra, ga kaw galwi hkra rai na, kyu hpyi ai, lusha gam na Karai Kasang kaw hpyi nem ai, sanit ya na ai. Dai sanit ya na shaloi, ma dai si mat ai. Dai shaloi e, sinlanga ni gaw, ga, hkawhkam wa, ma ndai majaw daram ting re wa, ya si mat ai ngu tsun yang gaw, gara hku rai na kun nga na, n gwi tsun ai, kahte hkat taw nga hpe Dawi na ai. Dai shaloi, ma si mat sai i, nga loi, si mat sai, nga loi, shi hkum shi san pra hkra ai na, hka shin ai, da. Hka shin ngut ai hpang, nawku htingnu de sa na, mahkawn shakawn ai lam hpe sa galaw ai. Dai ngut ai hpang hte hpa baw galaw ta nga jang, nta de wa na e, shat sha na ngu na lusha hpyi sha ai, da. Dai loi, shi hpe sinlanga ni gaw, shi hpe, shi mayam ni gaw mau ai i. Ga, hkawhkam wa e, nang hpa majaw ma si mat ai nga loi, lusha ni hpyi sha rai na, asan apan sau ni, ja hka ni shin kau rai, dan rai galaw ta, nga loi, ngai shut ai ni mara majaw, da, Karai Kasang wa mi mahkoi, matsan dum kun ngu na ngai ndai lam hpe galaw ai, da, dan rai galaw jang, Karai Kasang gaw matsan dum na ma ndai asak hpe shalawt ya nhten, da, ya gaw Karai Kasang shi asak hpe la kau ya sai, da. Si mat jang gaw, ya ngai gade kyu hpyi timung, ma dai gaw bai hkrung wa na n re ai, da, dai ma dai si ai shara de mahtang, ngai mahtang bai hkan ra na re ai, da. Dai majaw, Karai Kasang galaw magam bungli gaw mai kaja bungli re ngu na, mahkawn shakawn ai lam galaw na, lusha sha ai lam re nga hpe e, ndai gaw mu mada lu hku re. Ndai gaw tsun dan mayu lam gaw hpa baw re ta nga loi gaw, kalang lang anhte mung, dai ni, anhte shut hpyit kau ai mara ni galaw chye ga ai. Hkum shatan nga jang hkai shatan shut kau dat ai kun, hkum tsun nga jang hkai n-gup hkai kaya hkai tsun mayu lu, dai n lu tsun dat yang wa nga n ngut ai zawn nga i, anhte na sak hkrung hkawm sa lam gaw mung, dai hku byin chye ga ai. Shaloi gaw, n dum shami tsun kau dat sa, tsun kau, ai, ya ngai shut masai, gara hku di na i, nga loi gaw, ndai Roman Catholic i, jau kaw e, wa jau kaw sa na, dai ni gaw sa na, tinang shut ai lam hpe mara sa hpyi nem kau na, dai gaw mara raw kau jang gaw, shanhte na matu gaw mara lawt sa. Atim dai ni anhte hkalup hpung ni gaw, kadai kaw sa na mara sa hpyi nem na ta? Kalang anhte hpung up sara ni kaw sa, hpung tau ni kaw sa na, e, ngai dai shut ni ngai law, nga na sa hpyi nem tawngban jang he, shawa masha man e she mungga htawng gaw hpawk nga dai bai tsun dan jang, anu i, n tsun sana re hka, kaya hkrum ai ten ni mung nga je i, hpaji lu ga, nga na tsun dan dat dai gaw re wa she, kalang lang kaya hkrum ai zawn byin jang, kalang lang anhte shut ai mara ni hpe anhte gaw tawngban mayu ga ai. Dai shaloi gara ladat hku na anhte hpyi nem tawngban yang mai ga ta? Ndai gaw 1 Petru 2 kaji 9 hta e, kamsham ai ni gaw da, Karai Kasang a hkinjawng ni rai ga ai. Madu Yesu a marang e dai ni, nang ngai anhte yawng gaw hkinjawng zawn zawn re na nga lu saga ai. Hkinjawng ni sha she mara raw na matu Karai Kasang hpang de grau na gaw ndai htingrai htingrat ai nhtoi hta e, sagu kasha hpe sat na dai sai hpe lapri na, Israela amyu ting a shut hpyit ai mara hpe e hpyi nem ya ai. Dai hpyi nem ai zawn, dai ni nang ngai anhte mung, anhte a shut hpyit ai mara hpe e hpyi nem na Karai Kasang hpang de hkinjawng langai mi zawn re na hpyi nem ai shaloi e, anhte mara hpe n yip da ai sha, n makoi da ai, n magap da ai sha, Karai Kasang hpe e azin ayang tsun dan ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte mara hpe raw kau ya hkrum na re. Dai shaloi nang mung Dawi zawn zawn re na kabu gara hte anhte yubak mara hpe e n sawn ya ai sha, makoi magap kau ya na, anhte hpe makoi magap ya ai Karai Kasang gaw a nga ai, ngu na anhte tsun na ga ai. Dai gaw tsun na lam langai mi nga ai. Taw, shaloi gaw anhte Karai Kasang a kamsham ai masha yawng gaw, Karai Kasang a hkinjawng ni rai sai nga jang gaw, masha ni hpe shut kau sai. Rai timung, shut kau sai law, nga bai tawngban kau rai jang gaw, Karai Kasang gaw mara bai raw kau ya, bai shut kau, bai raw kau ya rai jang, anhte gaw mara lawt sai, gade shut tim manghkang n nga sai, nga na zawn zawn re baw, theology ni pru wa i. Dai gaw, masha nkau mi gaw san ai, sa ma, dan jang gaw anhte yubak mara galaw kau hkrup ai rai yang, Karai Kasang kaw bai hpyi nyem rai jang, Karai Kasang gaw mara raw kau ya sai, dan jang mara n nga sai, ngu na grai pyaw, hpang e dai bai galaw hkrup, ang n galaw hkra gaw nga sai law, nga timung, bai hpyi nyem, hpyi nyem rai jang gaw, Karai Kasang mara raw ya nga jang gaw, gade lang mai galaw hkawm na rai, nga na san ai ni mung nga wa ai i. Rai timung, ndai gaw Samuela laika, ndai 2 Samuela hpe dingyang hti mawa shaloi mu lu lam gaw hpa baw re ta nga loi, mara raw ya Karai re ai. Rai timung, nang hkai ai hte maren dan la hkrum ai, ngu lam hpe mung chye shangun mayu na dai ni ndai hpe e tsun dan ai lam re i. Kalang lang anhte gaw hkai hte maren dan la, ka, shi gaw n hkru n shawp ai daram galaw timung, masha man e shi gaw grai dinghpring ai zawn, masha ni gaw shi hpe grai hkungga, grai lu, grai su, grai nga mu nga mai taw, ka, ni ntsa grai n kaja na, ngai hpe dai hku roi da wa, ngu ai hkam sha ni gaw myit kaw n pyaw taw ai. Rai timung, wora yubak galaw kau hkrup ai, tinang hpe n hkru n kaja hku galaw kau wa gaw, a pyaw sha rai na nga shaloi, tinang gaw myit n pyaw ai zawn re ni mung, anhte mu chye na ga, anhte makau grup yin hkan e mung nga na re ai, i e. Rai timung, ya ndai gaw, Dawi na lam hpe yu shaloi gaw, shi hpyi nyem kau ai, shi masha sat hkrup ai, masha num shaw hkrup ai, dai a marang e, Karai Kasang gaw shi hpe mara atsai awai raw kau ya majaw, shi gaw mara lawt sa. Mara lawt timung, shi na sak hkrung hkawm sa lam gaw hpa baw bai mu ta, nga loi gaw, Dawi a kashu kasha matu mara ni hpe yu shaloi gaw, grai law nga hpe mu lu ai, i e. Dai gaw, Amnon ngu wa gaw Dawi hte e Ahinoma na kasha alat re. Chyum laika gaw shi hpe gaw kasha alat nga tsun ai, i ndai Yizrela kaw na num Ahinoma na kasha, Chyum laika gaw Dawi a na kasha alat re ai, da, Amnon ngu wa. Dai wa gaw hpa baw bai galaw ta, nga loi gaw, shi a na kanau wan koi taw ai, Dawi hte kanu n bung ai kaga num a na kasha, Tama hpe e yu na ra taw nga ai, ka, dai Tama hpe e shi madu jan shatai na matu ra taw, kanau gaw bai rai taw, kawa gaw bung, kanu gaw n bung re hpe, gara hku lu la na i? Myit n pyaw taw, hpa majaw ing yang, dai lam hpe e mu, rai taw, nang gaw hkawhkam kasha rai nga ninglen, hpa majaw na myi man sum nga ta, nga shaloi, Tama hpe ra ai law, da, ndai Absalom a na kanau Tama wa grai tsawm ai, da, dai hpe ngai ra taw, ni kanau gaw rai taw, kaning gaw n chye di, nga loi, ga hkum tsang hkum tsang da, machyi masu su u da, machyi ai nga na hkawhkam wa sa jang da, tsun dan dat u da, ngai machyi taw ai majaw, da, ni kanau Tama na lata hte muk galaw na, shi galaw muk hpe ngai yu na sha yang machyi mai na zawn nga ai, ngu na hkawhkam wa hpe tsun u, nga loi hkawhkam wa mung Tama hpe dat na, "O, na nhpu machyi nga sa galaw ya u," nga na Tama hpe e shangun kau dat ai, i e. Ndai Tama gaw Dawi hte e ndai Geshura hkawhkam Talamai a na kasha Mahka nga, i e, Mahka nga na numsha hte Dawi hte lu tawn da ai kasha, kahpu gaw Absalom, kanau gaw Tama. Dai wa gaw sa na kahpu hpe e muk sa kabaw jaw na matu sa galaw ai. Muk galaw jaw na ahpu ngut sai sha sanu nga loi gaw, makau gaw nga mayam ni yawng e gawt shapraw kau ai. Gawt shapraw kau na hpa baw galaw ta, nga shaloi gaw, kanau Tama hpe, "Ngai hte yup ga," nga na woi dun la na, kanau hpe e kamu kau ai, nga na Chyum laika gaw lang da i e. Tsun mayu gaw, n hkru n shawp ai bungli re hkum galaw law nga timung, Dawi a kasha kaw na nan, hpa majaw ing yang, Dawi wa masha num hpe sa shaw ai majaw, shi kasha kaw mung ning re baw lam hpe bai hkrum ai. Kasha alat ngu na wa, tinang na kanau hpe e roi kau ai. Shi jeyang ra, shi jeyang ra atsam n nga ai. Hpa majaw, shi nan nan mung masha num hpe shut ga re majaw, asim sha nga ai. Hta daru na nga jang, hta daru a, "Wa, nang pyi," nga na kawa hpe letnyaw htaw na rai jang gaw, n gwi tsun ai. N jaw re gaw chye taw ai, rai tim, myit hta n pyaw tim, kaning n chye di ai, ning re tsin-yam hpe e Dawi bai hkrum sha ai. Tsun mayu gaw, tinang gat hkai hte maren, shi na sak hkrung hkawm sa lam kaw mung, ning re lam hpe bai hkrum ai, ngu lam hpe mu mada lu hku re. Dai hpe Absalom gaw, jeyang ya na matu la timung, hpa n nga majaw, 2 ning hkam sharang na nga ai. Dai hpang e, shi na Ephraim shara kaw e sagu mun rep ai nhtoi hta e, hkawhkam wa hte hkawhkam a kasha yawng hkra dai hpe shaga na sa wa rit, sagu mun rep ai re majaw, dai kaw yawng pyaw na poi galaw ga, nga loi Dawi gaw, e, a wa n sa na re, hpa majaw nga yang nang lit li na ra, n re law, sa ya rit law, nga grai hpyi ai shaloi gaw, Dawi gaw n sa ai. Rai tim, shi kasha yawng hkra dai hpe dai Absalom a na sagu mun rep ai poi de yawng e dat kau dat ai, yawng e sa hkun ai. Dai ten e Absalom gaw htet da sai, shi kumla madun ai shaloi, Amnon hpe e sat na matu, shi tsabyi lu na grai pyaw taw ten e, dai wa hpe sat u, jeyang ai mara hpe shi hkam la na nga na, shi a na kahpu hpe nan hkan nau ni shada sat hkat ai lam hpe ndai kaw galaw lai wa sai, i a. Dawi a kasha ni nan shada sat hkat ai, Dawi a lata hte nan gaw n sat ai, rai timung, masha si hkra, masha sat ai bungli hpe Dawi galaw majaw, ya shi kasha ni nan mung shada sat hkat ai lam hpe, Dawi bai hkrum sha lai wa lam hpe, ndai kaw mu mada lu ai re. Tsun mayu gaw, tinang gat hkai hte maren, tinang mung bai dan la ai. Kalang lang, anhte gaw grai kaja hku gaw nga ai, n kaja galaw kau hkrup ai rai yang, bai yin la na Karai Kasang man e tawngban yang, anhte tawngban ai nsen hpe Karai Kasang gaw madat ya ai. Rai timung, dai madat ya na mara raw kau na nang galai shai wa majaw, nang kaw hkrum na tsin-yam lawt ai zawn rai timung, nang gat hkai ai hte bung pre ai hkam sha lam hpe maga mi hku na bai Karai Kasang gaw bai jahkrum chye ai, ngu lam hpe mu lu ai. Ning re lam hpe Dawi gaw hkrum lai wa ai re. Dai hta e, Absalom sat na ngut mat sai i, nga yang n rai shi ai. Absalom wa kawa na ndai hkawhkam aya hpe du hkra, bai kashun la ai, kashun la na e, Dawi wa bai hprawng hkawm ra ma wa ai, dai aten bai hkrum sha ai. Shi kasha nan hkawhkam tai mayu majaw, kawa hpe sat na matu hkyen ai shaloi e, Karai Kasang a hkinjawng ngu ai ndai kaw e, Ahitophela mung lawm ai, Absalom hpang de lawm ai, dai majaw hpaji jaw ai. Ndai Ahitophela wa hpaji jaw jang gaw, da, Karai Kasang tsun shangun ai ga hpe tsun majaw, shi tsun ai ga gaw galoi mung dik ai, ngu lam hpe e chye ai, da, dai majaw, ndai kaw e, ndai Hushai ngu ai Ahkri masha wa gaw, Dawi hprawng hkawm loi, Dawi hpang kaw hkan nang na matu sa ai loi, nang ngai kaw hprawng na hkan nang yang, hpa baw akyu nga na ta, da, htaw ni kasha Absalom hpe hpaji jaw ai, ndai Ahitophela wa jaw ai hpaji ga hpe makoi magap rai na, dai hpe nhtang hku galaw na, madat na matu she nang dai kaw hpaji jaw u, ngu na, dai de sa bang kau dat na e, ndai Ahitophela na myihtoi ga hpe jahten kau na matu, Hushai hpe mahtang Dawi bai dat kau dat ai. Kaja wa nan Dawi hpe sat na matu, masha 12000 hte ready rai sai, ga ya majan sa gasat na, Dawi hpe sat yang, ya ten hta ai gaw, lu sat na re, Dawi kaga ni hpe n re la, jahkrit shama dat na, Dawi hpe ha sat kau dat u, Dawi si mat ai hte ngam nga masha ni yawng hprawng mat na ra ai, da, dai shaloi Absalom nan hkawhkam lu tai na re, da, dai gaw e, ngam ai ni hpe gaw nang atsawm bai lakawn la jang, yawng gaw na na ga madat na, nang hkawhkam tai na re, nga na, Ahitophela wa hpaji jaw ai. Ga e shaloi gaw, ya ndai Ahkri masha Hushai nang bai hpaji jaw yu taw nga, e, hkawhkam wa e, Ahitophela tsun ai ga gaw, ndai lang na gaw angawk ai ga re, da, hpa majaw i nga loi gaw, Dawi ngu ai wa gaw magrau grang de ai wa re, shi a na hpyen jau bu ngu ni mung, gade magrau grang ai, majan gasat na nga jang gaw, anhte n dang na re, lama ta na majan sa gasat na, n-gun gai ja na, kaning kana byin na, masha loi sum mat ai nga jang, yawng hkrit na hprawng ma jang, nang Israela amyu kaw e hkawhkam lu tai na matu n loi na re, dai majaw nang kaw hpyen n-gun nga hkra, nang naw galaw lau ya, majan hkum sa shi, nang n-gun gai nga wa re na, Israela amyu ni yawng zunlung ngut na, ngut sai nga jang he, majan sa gasat na, dai loi nang dang jang he, Israela amyu yawng a hkawhkam nang tai na re, nga na, ndai Ahitophela myihtoi ga hpe, Karai Kasang tsun hkun ai ga hpe, gumle galau galaw kau dat na, n re lam hku na lam shayit kau ai. Dai, Dawi gaw ndai lam hpe n chye i, gang chye ai, shi kasha nan gaw rai taw ai, rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe naw makawp maga ya nga ai, ngu ai lam hpe, kasha re tsawra ai hpe mu nga ninglen, hkam sha nga ninglen, maga mi de shi asak lawt na matu mung galaw ai lam, ning re tsin-yam hpe e, shi hkrum lai wa lam hpe, Chyum laika gaw mu lu ai hku re. Kalang anhte yubak galaw na, anhte mara hpe raw kau ya hkrum sai, nga na, chyeju dum ai, kabu ai hte awlaw ai lam gaw kaja sai. Rai timung, matut na, dai yubak hpe bai kahtap kahtap rai na, n galaw na matu mung, ahkyak nga ai, ngu lam hpe, ndai kaw mu lu ai. Anhte mara hpyi nem ai shaloi, anhte a mara hpe Karai Kasang gaw raw ya nga ai. Grau na gaw, gara hku mara raw ya ta nga shaloi gaw, dai ni Yesu anhte hpe sharin ya kyu hpyi ga hte maren, anhte a shut ai mara, anhte mara hpe raw na, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte shawng raw jang he, anhte mara hpe mung dai ni Karai Kasang gaw raw ya nga ai. Kalang mara raw ai ngu tsun ai shaloi gaw, tsun dang grai loi ai. Ai de, teng teng mara raw dat ya na matu gaw, grai yak ai lam hpe mu lu ai. Ndai yak ai magam bungli hpe rai timung, matut na galaw ga, dai shaloi gaw, anhte yubak hpe e raw kau ai, anhte hkrum na ga ai. Yubak raw kau ai hkrum ai hte maren, anhte gaw a lu ai ni tai ai, ngu ai chyum ga hpe e lakap na, dai ni ndai shakawn kungdawn 32 hpe lakap let, mara raw hkrum ai ni gaw a lu ai, ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.